ǃGâi tsēs, ǃgâi tsēs, ǃgâi tsēs, nokore, ǃgâi da go i. Mâpas ge î, mâpas ga hâ, o ka huizi kani man aisin man, ǃgâi da go. Tau tswip, nē i Nama ai ro gitane ai tsēs ge go nē, nēro di tsudi so ka, of mâti, o ǃgâiǃgâxa ǀasa kuriba ungare di saso. Nē kuri da ge kore, nē oms tawa, oms tra, buruga toa di ǁnā kan ū tama oms ǃnâ. Nē kuri da ge tsaura si se ga nî ǁnā nub tsîn kungara tsuritsi o, tsoa i tsîn kunga, aibe ngai toa i gao, hana tsî si koba si mâ, tsî tsura si ǃgû o, o da ge tsaura si se ga nî kore ik maratsa, tsî da ge tsaura si se ga nxuku maratsa, of mâti, o ûsib ǃnâ tra mîs ge. Taiwa, kunga ngan kai keba, ngwano nē kuri da ge, tsî nē kuri da ge, fomsi ge tsai, sada ge kai xūn hatswira ngai tsî hoba ise xūn titain hâ. Tanî kai xū hâ go, tipabi mâi, ǁnā kai xū hâ da, mîti mā xū ge nî ǁnā se, ǁnā kai xū ebe going ǁnā di ise liver score. O da ge hana tsoatsoa se ga tita ra mîbas ge. Aibe se ga nēba tsoatsoaba ǂkharise. Nē kai xūn i tita mûba mâi, o ts ge ǂkhari xūn hîa ǂhâǂhâsan, hîa ega ra si tsaika tsayun, ǁnāna ts ge ra mû tama i. Î, o da ge nē hoba sens gao. O tsî kunga sa sin hoba sens gao, nē si ra ngi tsaba ku tsî, nē si ra anan ǃuri sara ku, ǁnā sara ngi kabi, ngi kodi ba glad uit mâ, of waro kwe kunga ku. ǁNān i da ge ra tsara tsarasen nî. Kaba, kaba tsî ǃgû ra ngai o, ti ǃgû ra mîs i da ga direksie ngi kuni o. O se ge nēba kaba ngai minzi, nēba kaba ra ngai. Kore nēba us. Nē ǂhâǂhâsa xū. Au. ǁNāba si nî tsara tsarasen, ǁnāba si nî tsara si ga kore. Nē qhubda si kau chada. Sorry tog. Qhubda si kau chada. Sa ǀgūkhoeba ts ge nî ǀnam sats ǀkhāts khami. ǁNās ge kai ǀui ai khami da ge sada mâ huai ra. O hâb ge Eloba nî ǂkhari xūron. Nē khoe, sas ta nē khoe hâ, kawa khami, kawa sas ǃnâ nē khoe. Nē khoe ǀkhā sas ga khoe hâ, ûi kawa hâ, of sîsen are, ûi kawa hâ khami, sas ǃnâ, ǁnāti, ǁnān ge ǂkhari xūna, ǁnān ge sa ǀgūkhoeba ts ge nî ǀnam sa ǀkhāts khami xūn tsî. O da ge ǁnā ûsib ǃnâ. Nē kuri ra mî, a se nēba tkara re. Nē aggressive se nou, aggressive nou. Tsîn ai tauba ū hâ, nî mo sa tauba nou. Hui go hâts go buruga tuma tin area. Tsîs go nou sa toro, tsîs go sa heka, tsîs go nou sa nou. Î, tsîn ta khoena sa tauba, tauba e. Tsîs nou sa ko sa nou, khala uba ona. Nou kari kais ta, kari kais ta kawi ansa. Tsî si di ma ko di ba nou nē. Ai si ta sta si nou. Aina ai tsî toisa nēba ngi, amsa nēba ngi, distract ai. Aib ge. Î! Uru ona si ba ra si ega tsî ū. Sister nē, sas ta hân ayu khoen bas na mû khoen. Kore kome na tau si mâi. Kau na tau si mâi. Ai tog nē, tita ge ai anas ga hân sa dikidi, sara sa, ǁnāti, ǁnāti ra si kong. Au sa tras nou ngi si ra onseker, tsî min uba tsî mâb kai habe, sa tras sina khoen xū mâ hâ ma gaut mâ hâ. Sase a gau khoe, tita ge ge mî. Sase hâ ngumi gau, kore, hele gau, sa hâ ngumi gau. Î, o da ge, a se nē kuri hara gau ka ture. Qaroroka. Qara, qaroroka, kore, î, ngai ausi mâ khoe, ngai dib agasisi, ǁnāba si qaruti, qasi mâ khoe. Kore ǁnāba ya mai hele ka kuriba toa qai, tsî hele ka tsî di ka tong kalu qai. Want sas ge, tsî sase ge nē kuri ǀasa qaroroka rato. Of mâti, ǀasa qaroroka se ge ra nē kuri to. Qara, qarasen se ge ra. Î, ha kaisen se ge ra nēba xū. ǀÛba re. ǀÛba re, ngamrus ǀkhā aibe tsoatsoa re tsî ngom re. Ob ge Eloba nî supusupuba si, baduko huis ge nî khoe hâ mî ai. Ukapte ngai Nama, ngaub ga kore tam si tsuis au. Î, ti tuka mîna kai wa. Gabi se sase, icuba tati Nama cezezeko, icuba se sase ǁnāba agase ūhâ. Tsî se nou gefara, nou nē sase di nyami e ǀgui ǁnāba. O uba re, is uba uba ūhâ re. Hinsen re. Is hinba sa uba ūhâ re. ǀNamma sa uba tsî ū re. Mâ tare khoe-i wai ge. Kaise ge ǀnamma Eloba mâi tsî ma kasiba mâi hâ. O, ǀnam tsoatsoa re, khoena. Tanixa re, khoena. Tanixa sī ba tsî ū re sa aoba. ǂGom re. Aoba xu ǂgom re, muti wati ga ǂgom re. Hure, huresen re. On ge nî dīs ga i o, o nau kai xūn nî hā ti ge mî tama. Nau kai xūn, yes, kai kaibasen hân ge. Eloba xu outomaties ǀkhaeba hā sī ra ǀkhae. Of mati. Ob ge ǃKhūba ǁnā cobi ra mātibasi. Daodeb ta ǁkhowa-ambasi. ǀKhaeb ta. Ab i ga sa ai i nî verbeter tia khoesa xu huri. Nē tsî khoesa. Tsîn ge nē kire khoeba khoena se ge magnetic. Sī ai ǃgomi an ba. Sîsen hâ khoena. Subi, subi, subi. Sī mari xu. Îsa sa tin ga khoena sa ǂan kwa tsoatsoa, nî ǃnâ sa onseker te maitsi, ǁnāba tsî tsaurase of mati. An khoena ǁnā le kota basen, ǃuri tsîs ga khoe nî xū hâ tsî, onseker ra tsî, ǁnā sa skielike tinduka mîsi hâ, skielike verandering xa ǂhôa si re. An khoena sa xa ǃgâi xūna ǂhôa re. Tān khoena tsū xūna sa xa ǂhôa re. ǁÎb aots a sa. Etse. Etse. Nē. Abuta. Ab. Ab aots a sa onseker, etse. Etse. ǁÎb. Ti taras a nēsa. Nē etse, ǁîb ga aots a sa. Ega ra sī. Etse, ama xū-i ge nē. Tsî nē turu ǂgomi hîas ge. Tsaurasib ǃnâ, îxasib ǃnâ, ǀnamǀnamxasib ǃnâ ǁîsa ǃnae. ǁKhabab ge aoba ra sī sa ǃnâ ǁkhaba mû. Tsîb ge nē ǀnammi ǁkhaba ra tsî ǃnâsa. Tsîb ge nē aoba ǁnā ǁîb ge ǁnā ū tsîb ge ǃgame tu bas khao ge masksa ūǁnâ, o ma holis tsî gorillas. Nou, o a tau ska sa fin pa nou kore nou aob ga tsî sa dom rok tu ba nou, ǃgari re, ǃgari re, ǃgari re, îxa. Aoba, etse. Pracha la tra omsi ǁkhaman, ǁnā kom ti ǁnā biro, kau ti ba aoba mî re. Tapa bo ai ti tsî, nou, nē sida ga sī xabe sunka nî sa. Hâ a. Ore ge ǁnā usib ǃnâ, ǁnāpa ǁnā haure sa soti omdi ǃnâ, ǁnāpa ǁnā haure sa soti vrou tantedi ǃnâ. Kam ge nē saamleef ǁnā khoeb, nē 5 kurigu, 10 kuriga saamleef ǁnā khoeba. Hâ, nē kuridi nē xūdi ǀkhara ǀkharase hâ. Î, tāb khoeba ǁnā ukore man ada ge nî hore se, matida ge nî hore se, ǁnās ǃnâ hâ. Ab khoeba hâ a, nē khoes, ǁnās nau nē khoesa kana ga hâ. Tita ge toro tsî ǁnā khoesa sa. Xu yes, nē xūsa nē kori kiri. Nē xūsa nē kori kiri. ǁNā ū ta khoeba kari tsî, aobi ǃkhō tsî, pamede tsî, nē di kukuri ga tsaunde, tsî hâ, sas ga ǀkhara, my ou sister. Sas ga ǀkhara, my ou. Ma tawi, ayustang nē aob nē, o ma holi, pame kisen kaba. Nē khoen xa sinas ge sī ǂâi bait, my ou. Nē aots ga khoen agusa ka han kaut, my ou. Ab aoba ǂgom. ǁÎb aoba, etse. Nau khoes, ǁnās nau nē khoesa hâ. Nē Marias diregi haus turu tsîs nau khoes ǃnâ hâ. Î khoen xa ǃgâi xūna ǃhoa tsoatsoa, Marias. Khoen xa ǃgâi xūna ǂâi tsoa, Anas. Khoen xa ǃgâi xūna mî tsoatsoa. Nē positive se. An positive xūn tsîna nau khoen xa. Nau kori sores ga dīs ǃnâ i xabe. Tsaura ǀgorerosa Eloba mā. On ge sa ǀkha outomaties positive xūna ra ī. On ge outomaties sa ais ǃnâ nî txoma ra ǁnā. Nē Eloba xu dī re ǂgaots a tsî ti a ūtani, ūtani hâ a. Tata, tata. ǁAri ge ge mî, tā ta nkobe se xūn xa tā ge sadra ū khâi ǃnâsen tsî ǁnā xūn ǃaroma ra ū ta hâ seasongu di, taegu di, posisie di, tae xūn ǃaroma ǁnā ǃhoa si ba khoena xu ra tsobu. Tsî satsa tae a ǃhoa ǃkhais ǃaroma ts ge satsa hâ a. ǁNā tau ǃnâ, ǁnā usib ǃnâ. ǂGom. Îxa khoe. Tsam tsî ǃnâ hâ. ǀNamma ūhâ. ǀNamǀnamsa khoe. Ai, ǁnā khoesa. Ai, ai. ǁNāti, ǁnā usib ǃnâ. ǃGâi tsēs, ǃgâi Fraitaxtsēs, ǃgâi sang ai. Sorry, ge nou sniup oor nou, maar nē sida ba hai. ǁNā ge ǃKhūb di ǀkhaeba xu ge ǁnā usib ǃnâ. Bye bye. Tata.